Ja, följkens, en lait tid hääwe we nuch, deeram täiw ik nuch tou minuute än präiw sü lung, dåtheer schild sü tu platsiiren, dåt huum dåt uk siinj koon. Än wiise jam wat, dåt as goorai sü lacht. Filicht mååg ik dåt sü, noo, dåt luket uk ai. Sü, ha, perfekt. Wunderbar. Sü gungt et ja. Ja, we täiwe nuch en lait, bit we begane, iinj minuut hääwe we ja nuch, säit tumanst min klook heer. Än we hääwe sügoor tukiikere, dåt häi ik heer bait jarst tooch, tja, häi ik goorai toocht, dåt häi ik goorai ferhoowed. Ouers, ja, önj daheere tide san ja maning ine. Gödj, we begane iinjfåch, än dåt as ja uk åles, also, tu ööwen for me. Ja, hartlik wäljkiimen tu Nordfriisk Teooters wiideoblog. Dåt as et jarst ütjeeft, törsdi, di 19. önj e uursmoune hääwe we diling, än dåt as numer 1. Wan jam heer önj e äädergrün irgendwat sü swåår oomen hiire, dåt ban ai ik, dåt as man hün, di läit deer uner me, än di heet jüst en knooke füngen, deerma hi heer roui as än üs ai stiirt bait wiideoblogen. Ja, weeram en wiideoblog? Dåt as di wiideoblog foon Nordfriisk Teooter. Än jam koone jam tånke, jüst as teooter sat huum önj uugensteblak natörlik sü'n bitje aw is, deer låpt ai åltufoole, we mönje ai ööwe, we san ai aw e spaltele aktiiw önj uugensteblak. Än dåt, wat we ploond häin fort uurs, koon natörlik uk ai döörfjard wårde. Dåt as, ja, deer san we ai da iinjsiste, wat dåt drååwet. Ma diheere blog wan we sü'n lait nü am dåt informiire, wat wään as, wat kamt, we wan am gåns oudere teeme snååke, dåt koon algemiin wat ma teooter tu douen hääwe, ma schauspalerai, ma frasch, ma frasch gemiinjschap än åles dåt, wat üs tu dåt teema infålt. Üüs müülj as eewen uk sü'n bitje, dåt we da frasche tuhuupe hüülje, da gånse, ja, feriinsfersoomlinge, da san åle oufsäid, ne? Deer san maning, ne, ja, terminiird wään for da näiste waage, dåt as åles oufsäid, deer låpt ai mör foole. Än we hoowe, dåt we as teooter en latjen baidråch laste koone, dåt e community, sü håt et ja nü aw naifrasch, sü'n bitje tuhuupe blaft. Än ja, deeram gungt et üs. As säid, niks as perfekt, et as åles sü'n bitje, iirjörsne köm üs di toochte, we mååge we dåt, nåja, we fånge bai nul südänji önj. Wan jam toochte hääwe, kritiik hääwe, irgendwat, Vorschläge, am wat we snååke koone, wat we mååge koone, dan schriwe jam iinjfåch tu info@teooter.de. Ja. E lååge foon teooter, deer wal ik sü diling sü'n lait am snååke, än, ja, filicht uk e lååge foon da frasche algemiin. Leest iir, also normålerwise heet huum ja sü'n spaltid, wat åltens foon e samer gungt, also eefter e samer begant e spaltid än låpt bai üs dan önj e räigel bit önjt leeser uurs, dåt as önj uugensteblak sü'n lait unerbräägen. Ouers, ja, leest iir häin we ja di Pinter, deer wal ik önj en ekstra blog nuch iinjsen am snååke, ik wiitj, maning foon jam san deer ai tufreese ma wään än fäilden jam en gram direkt, ne, as sügoor säid wörden foon lasmoote foont stjör, dåt was manschne uler wider kaame tut Nordfriisk Teooter, ouer dåt we Pinter, Üülje Tide, Old Times, mååged hääwe. Ik hoow, dåt et ai sü as, än koon gödj ferstönje, wan et en stuk as, wat ai enarken mäi, ouers üüs müülj foon Nordfriisk Teooter as ja ai bloot följkensteooter än masenprogram, jüst for da frasche mötj huum, liiw ik, uk en lait eksperimentiire. We san bai åles ja mör unti maner da jarste, tumanst bai suk teooterstööge, ne? Än Pinter as uk aw tjüsch swåår tu ferstönjen än tu fülien, än aw frasch natörlik uk, ouers am Pinter wal ik nuch iinjsen ekstra snååke. Pinter as gödj ferkååft wörden, deer koone we, ja, dåt wus üüs jarst tuhuupeårbe ma e Landhafen, än dåt luked bili gödj. Bai dåtheer stää kröge we uk di Landhafen as nai hotäl önj Naibel, wat ja uk foole ma frasch årbet, natörlik kräfti da töme, dåt ja döör e kriise heer iinigermååten gödj döörkaame. As jung hotäl was ai gåns lacht, ouers wan we deerbai heelpe koone, wan we dåt hål düünj. Ja, dan köm ja di bjarneteooterstuk. Jarling gäng et ja am di kenkenbuum aw e frasche ailönje, än ik hääw et stuk schraawen, ouers ja, ai regii fjard, dåt heet Güde Boysen mååged tuhuupe ma Hella Maskos. Än ik fin et wörklik gödj luket, hü ja dåt mååged hääwe, ouers we schan kiike, hü we dåt önj e tukamst aw e wäi bringe. Ål tu foole publikum wus ai deer, deer wjarn ai maning tukiikere, än for ålem bjarne, önj dadeere forstalinge wjarn ai maning, än deer schan we kiike, hü we dåt filicht önj e tukamst bääder mååge koone. Filicht dåt we seelew rin önj e schoule gunge, deer brüke we was tou iir, am sü wat ouerdäis tu ploonen, dan wan sü wat dan uk di formadi weese schal tum biispal, dan, ja, schan da schauspalere, wat dåt spaale, je ai bloots urlaub hääwe, en frien däi naame, ouers deer spaale uk åltens bjarne ma, wat seelew tu schölj luupe tu jüdeer tid. Dan köm Hili Stün, üüs jarst tuhuupeårbe ma e schörk. Deertu schal huum seede, ik ban seelew nü ai sü'n krasten, ouers ik, ja, ik ban åltens begeistert, wat schörk, jüst ik boog je seelew önj Ämesbel, än dåt as iinj schörk, ik miin, Galmsbel, Ämesbel, da hiire tuhuupe, wat ja sü mååge, dåt fin ik wunerbåår, deer wan we hål ma tuhuupeårbe, än ik liiw, dåt wus en bili gruten erfolg, maning wjarn begeistert, hääw ik hiird. Ja, et wörd aw frasch präitjed foon Gerald Rohrmann, di gemiinjepreester foon da fjouer Büls, Klångsbel, Hoorbel, Ämesbel än Galmsbel. Än dåt as frasch spräkegebiit, deeram fin ik, hiirt deer uk frasche spräke irgendhü ma rin önj e schörk, än jüst tu jül, deer ferbant huum liksü hål, also for me as frasch uk en spräke, wat ik gåns nüsi tu jül brük, jüdeer möölikhäid än autentisitäät, dåt hiire tu erfååren, än as dåt entstiinjen ma Hili Stün, än dåt köm uk wörklik gödj önj, än dåt wan we uk widere sü mååge önj e tukamst. Also dåt schal en traditsjoon wårde, we hoowe, dåt dan uk sü luket. Dan häin we nuch Tupanastee, da frasche tääle Tupanastee, uk ful, as uk gödj lim, wårde we uk widere mååge, uk önj e tukamst, also stift as dåt leest iir, oder dåt jarst, wise irgendwie, ja, hiire wider sü läit apluket, än dåt schal uk hål önj e tukamst sü bliwe. Uk åltens wider ma musiik natürlik. Ja, än dan köm Corona. Än sunt dan läit foole aw is. Wat hääwe we åles erlaawed? We wäljn hål krimi-dinner mååge, tum biispal. Dåt koone we nü ai. Dan wäljn we en teooter oder en talkshow aw e wäi bringe, uk hiire ouer YouTube, ouers mör rucht ma mörere kameras, ma geste, önj ünlike lokalitääte, dåt schal ai bloots aw frasch weese, ouers önj mörere spräke, wat huum önj Nordfraschlönj snååket. Also uk aw dånsch, aw plååttjüsch än huuchtjüsch, än filicht uk sønderjysk. Wat ik, also, gåns schön uk gekuckt, schal ik seede. Gödj, ja, dåt läit je nuch åles aw is. Dåt näist projekt, wat nü önjstoont, ouers weer we ai begane koone ma't ööwen, än we koone uk niinj bespreeginge mååge, dåt as en forstaling, produktsjoon, schal hiitje Annemaleen, dåt as tumanst di årbestiitel, än jüst, et as jüdeer Annemaleen, wat we kåne üt e frasch hymne, di kris Nordfraschlönj as di iinjsiste kris önj Tjüschlönj, wat en ofisjel hymne heet. Än dåt as natürlik Gölj, rüüdj, ween, wat schal et ouers uk weese. Di kris Nordfraschlönj fiirt san 50. iirdäi jarling. 1970 hääwe jam da krise Söödtuner, Hüsem än Ääderstää tu di kris Nordfraschlönj tuhuupeslin, for da frasche je en milenstiinj, säit huum, än for dåt jarst tooch wus Nordfraschlönj en ferwåltingsiinjhäid, südänji wichti for üs. Än dåt wan uk we mafiire, we wan uk wat düünj, än we köön di kris Nordfraschlönj ouertjööge, en koproduktsjoon ma üs tuhuupe tu måågen, än tuhuupe ma't Nordfriisk Instituut. Dåt gånse, dåtdeer Annemaleen schal en mörspräket teooterstuk önj ål fiiw spräke foon di kris Nordfraschlönj weese. Än premiere as plooned for't waageiinje 25. än 26. juli önj e slootshoof önj Hüsem. Weer dåt wörklik wat wårt, dåt koon ik jam nü ai seede. We san bai tu ploonen än dåt tustalen, uk dåt schriwen än ål dåt. Ouers, ja, wan we önj e moi ai begane koone tu ööwen än dan uk iinjsen ma 15, 20 manschne aw e spalteele årbe, än dåt koon ik glik seede, dåt koon huum ai distansiird. Dü koost schauspale je ai åltens ma 2, 3 meeter oufstånd deertwasche. Dan schan we dåt eventuel uk oufseede, ouers dåt läit ai önj üüs måcht, än we san dan uk ai da iinjsiste, wat sü wat mååge schan. Dåt waase we ai, we koone ai önj e tukamst kiike, ouers we wan tumanst paroot weese, wan et dan önj e moi duch håt, we koone wider årbe än wider ööwe. Dåt wus natürlik tol. Ja, ouers as di uurs bai üs åltens liksü en, ja, en spåårsoom tid, ouers dåt as ai bloots üüs probleem, ouers we as bili nai än jung feriin hääwe niinj finansjel polster foon mörere 10.000 euro, as dåt oudere feriine dåt hääwe. Dåt gun ik ja uk, we hääwe't ai. Än dåt probleem as, da stipe for jarling, oder dåt as arks iir sü, da stipe kaame ai tu began foon't iir önj e ismoune, ouers leest iir füngen we dåt giilj je tum biispal önjfång juli aw't konto. Dåt håt, åles wat bit deerhaane låpt, schan we irgendhü twaschefinansiire. Bai üs lüp tum biispal leest iir foole ouer priwootdarlehen foon da önjstalde foon't teooter seelew, än dåt as uk niinj liising for e tukamst, we hoowe, dåt wårt ham uk ma e nai stifting änere. Ja, ouers südänji as Corona ai üüs grutst probleem önj e uugenblak, än as säid, wat we nü jüst mååge, följk fäit je toochte, wat huum ouers mååge koon, än ik liiw, ma sü'n wiideoblog Jåå, as uk en spånend sååge, pååset uk irgendwo tu teooter, än we hääwe likes for, lait mör önj e ruchting, jåå, fiirsiien, meedien, YouTube, Facebook, da deere webchannels, dåt we deer mör mååge önj e tukamst. Än jåå, nü hääwe we äntlik en fäin grün än began deerma. Dan jeeft et nuch en projekt, wan dåt nü luke schal, iinje juli, dan san samerfeerie, än deereefter draie we en film. Jåå, en ruchten spalfilm, än deerfor hääwe we uk rucht giilj füngen foon e Region Slaswik-Sønderjylland. Än deer wal ik jam mjarne mör am ferteele, ik wal je ai dåt gånse pulwer diling ål ferschiitje. Jåå, wat mååge we nuch? En fraschkursus, dåt hääwe jam flicht uk leesen, wan jam ouer Facebook heer nü aw üs loonid san. Et jeeft ål mörere önjmaldinge. Ik ban positiiw ouerrascht, we hääwe dåt änjörsne posted, än et san nü ål sü maning, dåt ik aw arken fål seed: we mååge dåt. Wan jam intresse hääwe än tid, weer jam tun biispal likes önj homeoffice sate, följk koon dan ai lüüs, jåå, följk sat foole ine, dåt koon huum je uk bääder ferbringe as bloot for e fiirsiier tu saten. Än deeram flicht en lait wat, jåå, tu tu liiren. Flicht as nü äntlik en schangs for jam än njüt e tid än liir en bitje frasch, än dåt ai iinj tooch önj e waag, ouers foon moundi bit fraidi. Dåt as üüsen toochte, deerfor ai sü lung, än jam koone aw et sofa saten bliwe, jam koone deerbai en biir drainke unti en glees rüüdjwin. Åles dåt, et schal je uk spoos mååge, et as je uk fritid. Tumanst for jam. Än wan jam deer intresse hääwe, dan schan jam me sü gau as möölik en e-mail schriwe. Tu jüheer adres info@teooter.de. Än dan schriwe we jam tubääg, for dideere fraschkurs brüke jam en program, dåt schan jam jarst instaliire, dan as Microsoft Teams. Än et jeeft sü'n gewis prosedüür, deerma we jam dan önj e wirtuäle klasedörnsch lååsie koone. Di ploon as di eedere eeftermadi, deer schan we kiike, hü da manschne tid hääwe, åltens arken däi en huulew stün fraschkursus tu måågen, än liiw me, följkens, dåt brängt en gånse mase, liiwer arken däi en huulew stün as iinj tooch önj e waag ouderhuulew stün, dåt as min dewiise. Jåå, wat we üs uk nuch forstale koone, for da manschne, wat äntlik ål gåns gödj frasch snååke koone, ouers uk iinjsom ine sate, jüst da ålere foon jam unti da, wat jüst sünhäidlik sü'n bitje önjsloin san, da schan je uk, also da schan je uk ine bliwe aw arken fål. Än sü foole as möölik ine bliwe, följkens. Dåt as e dewiise, flicht wal huum deer je uk en bitje nät wirtuäl tuhuupe sate ma en glees biir unti en glees win aw et sofa, wan huum ai jüst frasch tu liire wal, ouers et likes ål koon. Also en frasch webscheew. Foon deer wus dan en friesischer Stammtisch, en frasch webscheew sütuseeden, dan önjt internet. Wan jam deerfor intresse hääwe, dan mail üs uk tu. We wan dan kiike, dåt we süwat inruchte, flicht san we dan uk ai åltens seelew deerbai, ouers en platform schååfe, manschne kontaktiire, sü dåt huum deer, jåå, en lustien floose tuhuupe heet. Jåå, foole as möölik, följkens. Än uk ik fin, dåt da manschne tachter tuhuupe, jåå, ruke än dåt üüs seelschap duch goorai sü anonüüm as, as wat huum tånkt. Tumanst ai önj Nordfraschlönj. Ik wiitj, önj Ämesbel, also di preester heer, di mååget nü hoow ouer Facebook tun biispal, en wiideohoow, also åles as möölik. Jüst for da ålere manschne, da följk hääwe mönje, fin ik gåns toll, fin ik klasse. Än jåå, ik hoow, we liire åle bai jüheer Corona-kriise uk en wat deertu, sü dåt, wan e kriise tu iinje as, dåt we, jåå, flicht en bääder seelschap wörden san, huum wiitj et. Jåå, wan jam toochte hääwe, irgendwat, wat we mååge koone heer önj di blog, dan schriw tu info@teooter.de. Ouers san we bai e iinje for diling, as säid, mjarne wal ik jam ferrädje heer, wat we for en film draie, än ma wat for manschne. Än jåå, flicht snååke we uk mjarne nuch en lait am, weeram we Pinter mååged hääwe än weeram ik dåt ai sü slam fin, dåt jam deerma ai tufreese wjarn. Ouers wus't dåt for diling, ik seed foole tunk. Än mjarne drååwe we üs wider heer, hoow ik, am e klook 4, tu di, tu Nordfriisk Teooters wiideoblog. Sü, nü hääwe we dåt. Än wan jam nuch irgendwat ouders waase wan, dan schriw tu info@teooter.de. Bit mjarne, följkens.